Pathien zara dama buoina ding dang a um naw chun, ei hung tlung ding ei hmaa July thla hin Aizawla Mizorama, Mizoram Idol ka thang ve ding a nih a. Chua chun mi thangpuitu, mi sponsortu, Serlui bieltu MLA Pu Lalrinsanga Ralte a chunga lawmthu ei hang hril a. Ama sponsorna hnuoia Idola ei hang khêk ngei ei hang ring a. Chu ding chun Aizawla Mizoram Idola Hmar hla ngei ka sak ding a nih. Chuleiin chun ka Hmar chanpuihai popo khomin mi lo support vong ding khomin in ditsakna ka hung ngen bok a nih. Mizoram Idola Hmar hla an voi khat sakna khom a ni el thei a. Chuleiin chun sak ve hrim hrim ka nuom a nih. VL Chenga Hmar official channel-a ding khom ka sak lai khom hung up ngei ka ti ka ring a nih. Chun Zoneta khom an hung up ding a nih a. Chu el khela, an upna el khela khan, commentna khan mi lo support seng ding khomin ei unau chanpuihai, ruol le paihai popo ka hung fiel bok cheu a nih. Hmar hla ei sak ding a nih ti kha ka fe hman ka hung hril vat ni raw se. A bik takin mi phurpuituhai, Saipum mipui le ruol le paihai popo, ka fe dinga mi phurtuhai popo chunga khan lawmthu ka hung hril a. Chun fe dinga form iengkim, fak le dawn, motor, i lo vel, mi ngaituo pektu Pu RS-a chunga, bieltu MLA Lalrinsanga Ralte chunga khom lawmthu ei hang hril nghal a nih. Ka lawm e, hi video hi in lo hmu chun in umna popoa lo hril dar unla, Hmar hla ei sak ding thu hi lo hre vong hai sien la ka nuom a nih. Ei thiem le ei thiem naw chu thuran ni sien la, a khêkin ring tak khom ei ni ngei ka beisei a nih. Fighting. Hi voisuna ka sin thawna kei chu rengthei pahni ka chawi a, hi rengthei sat ka fe a. A sawl chu ka sawl a, ka sawl a. Vadungah ka chawl hadam a nih a. Nakin le ka hang sat nawk ding. Hi ei hi seng ei ring a. Pu VL Chenga, Thathara, Mizoram Idol a fena dinga hin thei tawpa thang ei lakpui hi ka nuom em bek bek el a. Hmar hnam sukmawitu le Hmar nauhai sukthimtu, Pu VL Chenga, Idol a thangna dinga hin lai pe seng dingin ei hang infiel a nih. Chun channel-a khom Hmar nauhai tlawm nawna a na chu ama hin a sin a hang thaw ding a na, eini ei sin thaw ding ti i mana. A channel-a khan subscribe lo khik a, ti hi. Lo khik pek a, bell te kha lo khik sa bok ding. Ti chu ei thei tawk a na, eini ei thaw ding, um hmun ei thaw ding. Ama chu Idol a feng a ta, Hmar hla ngei hang sak ka ti a tina. Hmar hla hang sakna ding hi kei chun full support ka pek a. Full support Hmar nauhaiin ei pek seng ka nuom a. Full support eini le eini ei inpek naw ni chun tu hnam mi support a ta. Hnam dangin a mi support naw ding. Hnam danghai khu fe la, buoina man, harsatna man tuok la, thangpui naw ni hai che. A thangpui ding, a thangpuitu ding che chu Hmar nau, i thisena inzompui, i unauhai khan thangpui ding che. Chuleiin chun hnam danghai dan ṭha la ve ngei ta, a tia, hlasiemtuin ei sak a. Ei mi hnam dang dan ṭhahai la ngei ta, mihaiin iengtin amanih support a, iengtin amanih chawisang a ti hi, hnam danghai chun thei tawpin ka hnam cha inchangkang sien la ti an ngaituo a. Chuong chun eini khom Hmar nauhai hin thei tawpa thang har a, ei hnam chawisang a ngai, nang le keiin ei hnam ei chawisang naw ni chun, tu khomin ei hnam ei mi chawisang pek naw ni hai. Ti chu Hmar nauhai a tharin ka fiel cheu ni raw se, ka lawm e.